Pila ne pung banua. Apakipagbaka taya ing kasalpantayanan, patutuanan taya na ya tutu ya. Sana itamung magobra, maging tutu tamu naman king arapan na ning Dios. Uling ing Dios, paintunan na detang masipit, ating tetagan ampong tepatan king kayang sarili. Uling ing pamagobra pu keni, e tamu pu pakit, ne? E taya papakit ketang masipag tamu mu pu. Nune bukal ya pu keni manibat ya king kekatamung pusu. Uling mabayat ing kekatamung tungkulan bilang talasalpantaya. Masakit a obra ing kekatamung arapan. Dapat ing Dios papanatilyan nang manatili tamung makatalakad, lalam da man ding pagsubuk a daralanan tamu king kekatang kasalpantayanan. Kaluguran a kapatad, e la sana maging balakid deni king kekatamung laban king aldo bukas, manatili tamung masikan, manatili tamung ating kapayapan king kekatamung sarili, uling ing Dios, bukud mung makiabe ya king kayapan ampong kapayapan dening pusu tamung areni, ila sanang aisima tamu, ila sanang aitanam tamu king kekatamung pusu, nung nanu la retang kekatamung pagaralan keni, dinan tala pung laman. Kaluguran a kapatad king kasalpantayanan, wa man pu king panaun a iti, magselebra tamu, pasalamatan taya ing Ginu, dapat lipat naman pu nini, mapilan karing kekaming kapatad king kasalpantayanan, metung a pagsubuk a dinalo king kekatamung bie, a metung a miyembru kekatamu, anak na pu, na ngening panaun a iti magluksa la. So, condolence pu karening kekatamung kapatad, ampong pamilya, na mirasan pu king anti kanining pagsubuk, dapat ing panaun ya pu ing minatul, at miras pu ing panaun, deng tau gumulut ya pu king yatu. E taya pu iti balu, at e ne pu pepakibalu kekatamu ing Dios, ing kamatayan. Dapat manatili tamu pung makayanda king anti kaniting bage, uling ya pu ing e na pepabalu kekatamu kapilan man. Nung matudtud ka, nung maglakad ka, nung nukarin ka man, dapat sana pu ring kekatamung balang sarili ing makasadya la king anti kaniting bage, uling e taya pu balu nung kapilan ya datang ing mapanako. Kaluguran a kapatad, ila pu ring kanakung makuyad a sabian kekayu. Sana pu ing ganap a pamikalugud ampong pamisan metung king kasalpantayanan, ya ing matangal ampong marapat karing balang metung kekatamu. Ing metung a bale a kekatamung panuknanganan, pagsikapan taya, nung makananu tayang buring palagu, o ipalagu pat palabungan ing kasalpantayanan. Makanyan mu naman sana kekatamung anak na ning Sibul Tagumpe na ning Bie, o ninuman pung sakup na, Apostol Santiago, sana pu kaluguran a kapatad, ing pamikakaulan, at ing pamisan metung, king uli na ning banal a uma na nang Kristo kekatamu, sana pu yang mamale karing kekatamung pusu, at ila pu rening sabian ku kekayu, God bless pu kekongan, mayap a oras kekongan sablang kapatad. Maraming salamat po, hermano, ang local president po ng Sibul Tagumpe ning Bie. At sa ngalan po ng Sibul Tagumpe ning Bie at sa amin pong pamilya, condolence po sa Gomez family. At makalungkot po, mirasan la po kitang makanitang bage, ne. At pansamantala po, dakal pong dakal a salamat sa lahat po ng nakisama sa inyo pong pagbisita o pagdalo sa ating pasasalamat sa araw na ito. At bago po tayo lumabas, dumiretso po tayo dito sa mess hall. Meron pong inihandang pagkain ang ating sentro para po mabusog naman po ang ating pisikal na pangangatawan. At bago po tayo maghiwa-hiwalay, tumayo po tayo at bilang pangwakas na panalangin, tinatawagan ko po si Hermano Renato Baloyo. Kasasakdalan at malugud a kekaming Ibpa, dakal pung dakal a salamat keka, Ginu. Pablasang penimunan me pu ngening kayaldawan ing kekaming pamipasalamat. Sa pu, Dios ku, iwangis me ketang ain nang Abel ketang napun. Tinggap me pung mabanglung ain king kekang banal a arapan. Dios ku, lipat na pu ning iningat mu kami kilub na ning pepabanua, sumagid na pa nita, dinalo ing miyayaliwang kapagsubukan karing balang kekaming bie. Magumpisa pu kekaming manungkulan anggana karing kekaming takapakiramdam. Menatili ka minintabi karing balang metung kekami. Dinalo ing kainan petukuran mu kami, at menatili kaming makatalakad mamarap anggana ngening pinandit king banal mung arapan. Salamat pu, Ginu, king eganaganang grasyang pigkalub mu kekami. Ngening kaurasan a iti, Ibpa, manalangin kami't makisabing mayap pa na deta pang kekaming kapatad a atyu pa king lalam na ning kapanandaman, a atyu karing gamat da ring biasa, kabinetis. Aduan mi pu keka, Dios ku, pakayapan mu la, pasiknangan mu la. Alang-alang, Ginu, king kapasalamatan na ning kekaming inyang lunduyan, ibie yu pung galal ampong rekwerdu kekami, ba mi la pang akayabeng magsimulat sumulung mamintu king kekang banal a kaburian. Ibpa, panalangin mi la naman pu ring kekaming kapatad a dinalo karing miyayaliwang lunduyan a mekiayu king kekaming banal kapasalamatan. Aduan mi pu keka, Ibpa, bendisyunan yu la. Nung makananu lang miras kapayapan king kekaming lunduyan a iti, mibalik la ngan kapayapan karing damparang tuknangan, linisan me ing karelang dalan, ban ing upayang Dios ku ing kaligtasan manatili ya angga king karelang kubung tuknangan. Ibpang banal, ngeni pung kayabakan a iti, oyni pu ing kekaming sadyang pakawasa. Aduan mi pung bendisyunan yu, maging pampakaba karing balang kekaming bie, at maging sustansya oras iti pu lasapan mi ya. Dakal pung dakal a salamat, Ginu, iti ing kekaming makuyad a samu keka, Ibpa, ngening abak a iti. Sa pu tanggapan mu ngan ding kekaming misasan metung a daing ampong kulait a antimong mabanglung ain king kekang banal a arapan. At tanggapan mi naman pu itang lihim yung kaiblasan, para para mi ngan pung tanggapan alang kulang manibat ngeni manggaman pu king wakas. Yana sa pu, dakal pung salamat, mayap a abak pu keka. Diretsu tamu pu king Diretsu tamu pu king mess hall, atin tamu pung pamangan ketang gulut.